Waama diggoona beetite oogeet Kafi televizhiine aadee daabbechinoot, Kafi televizhiine aadoch goorooch qanni taane noon yecha giddet hane noon yaabe miret mam yegu giddem taane ciirooch beddaana gallaame gooro. Haanena owaanno beshemmona. Goye yeyittino irte tunet shawe asiidoon ashi halle yeyyoona nooron gaachoona yeyittinoon xiisho hakkeemmo tunoon woraafe goye phire instituto arichiteem. Woraafe goye institutoona Boongi goye phire daggiyo maayi shaafree kuphiye pirogiraame degoona Cane Dubbiyooch Barbaare xuggeena Ocha gochi qeechinooch buudooch macheet showe dawiyoona danet daacho qayeete. Amaanu'el Haylich daakko beetam. Qaye pirogiraamoocha yibbaato geddet qaabaa bi gime Itophiye woraafe goye phire institute inde daayirektereno doono Amaanu'el Alemi showe daqqoona ballooche abba keejje kishe showo asiidoona miixeto woye macheto tunoon biriichi miixet showo beshitoona hin woraafooch danehe iton. Goyoona yeshet shuune yungireena'o toommooch ubbe moon no shuuna beet kaattoone beeto. Ebiyoona gijje shiijjoono tunaba, maayi uumiyoono tunaba, beshaqqina wotta shawe ye ittine toommooch beet shuuneena'on gamnoona shuune beet kaattoone beeto. Ebiche ekko hanaach no ciinnat shuunoon ciinnimmoona betele shawe af sidaamannet toommooch beet iraton biishooch halleet kaattoone beeto. Shawe af sidaamanneton ciinnimmoona aagate daqqoona yaw abba keejja kisho asiidaammo bi tunoonane bi bekki beeto, beeti marajo getone. Beshaqqina shawe daqqoona, beshaqqi no woraafe daqqoono ciini gaata 800 hektaare damba beet shaweena'o asiidaamme iratoona shuuno emaach woyena yeyittune imo emaach kewoch boono hammi beet kaattono beet. Ebin wochiqqa no wuusho qayi gaata, biin wochi no akkami qayi wodiyo no qayi gaata, ingidi maaye i beet hinno woyena maggi maayi waastine quyo i beet mooyo ooga iratooch no gedo hakkiye, shiichiqqi mooyo woddi irato bedaan beete shuuno qaawihe beeton no phire instituto aadeena'on yeshoona, phire aadeena'on yeshoona ooga shuunon bi shuunabe kaatton beeto. Ebi iraton biishooch instituto koodeech kuttina'oni bariyoona shuune bi beetoocha danet daachon qaye beemono biriiton daayirektereno daakkoona ebi danet daachon daammi gamichooch beqim kuto ubbi shuuno qaawo mo tunono malleteto. No gochachon yeyittino daakkem shuune toommooch ooga koonjo immiqqi bi shuunabe kaatton beeto. Ebi wotta daacho beddite no gettemmo andi deebiqqi ebi bekkiyo ikkettuniyaan beetena. Hin no gochacho ebiche emirite, ebin kaaccate, ebi taa gaawiye, ebi taa wobe bi iton daammiqqi gabichooch no gibirne beero bi yeshi yeshoona kuphaqqi xugge qoppachooche tiijjiqqina woraafo beet qoppachina'o dabbiqqina no gochachina'on gettat shalligoona, gettat doyoona boono shuuneemmooch dege beena no hami gaata no woraafo beet yeyittunon daakko ikkettuniyaan beetena. Aagate daqqoona gaawa yeyittinoon hin maqqaana gabiyooch giddiyoon hakkiyoon no kexoono namichiyo hakkiyoon beeti wochoone taa beeto. Boongi goye phire daggiye inde shuune shaaddiyach doono Zelaalem Abaat bo qoodoona goye phire daggiyo yeyittino macheet woy asiidoona miixet showo dawiyo hakkeemmona maayi buushaarittino xiisheemmooch shuune beemon ariichiton. Macco abine taa gaawo? Hini gombero woyim teephoona gomber dago xa'eeto woyim okkey beeti addisa teephe yaro beete woyim lupino getteemmo yeete getone. Ebiche abin daammaqqa taach hini gaawiye? Ikkinetoona maayi shaafiroon uumiyooch abi taach gaawiye? Guttinoocha wotta taach gabin dichooch abi taach gaawiye? Ibeeton yechiqqina hini giddet amaraace maayi yara daggooch ikkon daammiqqi woyim gutton daammiqqi shuuno akki getone. Ariwe gubba amoone hin no macco qaabeeto abiniye? Nooroona maadabaaroonon, maadabaaroona nooro woyim hin booroonon daamiireech ta shawichi ye ittinoone arche taach mirton taache tan geti gaata taatooch mikri hasaabo imma ona getone. Amooch ebisha hini akkaabawa beeti no macceena'o booro qaawa beetete, boonoch booro ebo maxano giddabe. Guttinooch wotta aay booro no qaawaache be geti gaata woni gette beetomon woyim ajjo woyim gombero, hini lupino woyim tiritikaale getteemoona beete. Eboshichena hini yaroone no qaawa beeto, nooch hini yaro be geti gaata goye aado hini yaroon woddiqqina desh maccooch beshiyo biich maandeeto. Ebich eberamba no macco ta shawo maano shaggi yaanoone, ta shawo bukkoone iqqina qaawo bi qawi aache wodda amaraacina beet qoodooch qona. Gaawa yeyittinoon hin maqqaana gabiyooch giddiyoon hakkiyoon no kexoono namichi hakkiyoon beeti wochoone taa beet. Boongi goye phire dagge inde shuune shaaddiyach doono Zelaalem Abaat bo qoodoona goye phire daggiyo yeyittino macheet woy asiidoona miixet showo dawiyo hakkeemmona maayi buushaarittino xiisheemmooch shuune beemon ariichiton. Gochachina maasooch shuunet shuuneena'o abi Itophiye gibirne mirmire institutoona Boongi gibirne mirmire maa'ikeloona tunaqqa no shuuna beet shuuneena'o beetina'o. Hin shuunena indeetina no በዋነኝነት hin shawe yo woyim የአፈር አሲዳማነት gette beet shawe awiyoon aalli beet aallat shawoon shawe awiyo aallaton afchi wochiqqina akkamiqqi wodiyo hakke i beeto moton qoodooch hanaach no ciinnato amoone, hin shawe awiyoon asiidaammannet afero geti beeton ame boochoone yawoona akkamiqqana nooch gocheeti mirtoona mirtaammanneton daacho hakke, daakko hakke i beeti moon no ciinna beeto. Ebichana and no ciinna be daggooch Aaf mikire hasabona icheti maadabareena'o beetete, are mikire hasabeena'o maadabareena'o yechi haqqana hini no shooch booro woyim nooro getteebeeti moo getone. Booroon xaqqamoona afchiqqi woddiyo hakkeebeeton cinnato ebich 10, 30 kumtaalo, 20 kumtaalo, 10 kumtaalona halla booro giyaane shookka teepheena'o beetete ebochi gilxoona bekkeetete getone. Ebich wotta guttinocho wotta maadabaro aallo wotta shokka booro keeti suuniyaache getone. Ebich maadabaroona booronon ikka xaa'o xayiqqana ikka maasoch no shoohi gaata gochi qebeet asheena'o boonochi mirtaammeenoton dicho hakkete getone. Qayooch danet gochi qeechina'oche no yibbaatetina'o shuune bekke budina'ocha ciichet goye phiree daachena'o aallet showeye ittinon wochona yeyoona yeyittinon xiishiyo hakkiimmone iteete. 2017 baajete qachi natooch 30 miliyoone dambe tunem gamiyoon kico bi hakkoon Awuraadi kateme qeeje ikonomi kilaastere koore kexo arichite. Gamiyo ikke kitaamite dicooch ooge heenecho tunoon digenoona gamiyoon qoccibeet macce kuxo ubbiyoona gooroona qocoona boono qoodoon kechemmocho wocho beshete daakkoo beete. Koore kechi wulleeno Doono Desta Fissaay Kafi Televizhiinooch bo biriitocha 2017 baajeti natti kotoona qanne kechi gaacooche 80 miliyoone biroon kicooch yamoyishoona shuune beeto tunoon arichitone. Ebino qachi natoona 30 miliyoona 608 biroon kico hakketo tunoono biriitone. Ebicheno 22,746,000 biroon kote gamiyooche maceto tunemmona 7,861,818 biroon wotta qanne kechi gaaca gaacina'oche kiceto tunoono Doono Desti digenitone. Andi bedda beet toocoona 38 kishoon toocoon biriit wulleeno illich yamo toocemmooch gamiyoon qoccibeet macce kuxina'och digene yeche shuuno shuuno beeto tunoono tijjitone. Nooch bekkebeeti irteena wodde na'ona ikkino yaw gamiye gijoono mona in katama macco ebiyaaf tooqi katama macce beet gommo aallone agene shuma yootino barebare ashi echo shuune beeto dambe waa taate gijoone. Andi beet ne huneetoona andi beet hinona wotta echewa i dambe waatine shuuno shuune gommo aallone. Wodde ashichi macco echee beet, echo beet meserete limaate echo beet, melkam astadaadere echo beet barebare shumayo beddaana qocheemma mocheti ine hin katamooche maceti gijoona. Ebicheti mona woddoona no irtone no yaabeto kinona shallige shapperto beet shallige shapperto no mona ikkino hin macee beet gijo ta katamono humiyooche, hin macee beet gijo ta qaawa beet haakime kexoocho tunaba tamaaro, ta busho tamaari beet tamaaroochon, ta dojji beet dojjechooch qocheemmone, hinich beet taate shuunechooch qocheemmone i beet shallige shappo beete. I beet shalligoono no wuto ebich wotta amone qaawa beeto ikkinoochena ubbe maccoonna gamiyo macemmona dego bu waane qaawe dego ikkino tuniyaani gommona ammi beet woye caane beet barebare gommona ammi beet mooyina'on tookki hinich beet xexxita qaaloon tookki gamiyo koore kech ashoono tookki shuunich na'on tookki ibaare in ebi gedim moyoon echiyoona no katemo bare katemoona tobiyeem katemo tuniyooch oogeto mukkoono waane qaawe kateme macco waane qaawehe katemo uttinoochena naggaado waan beet shallige shappo beet naggaado bi shuune beet shuunoocheen taatooch bin beddim gijo imaache. Ebin kicooyich and no halla beet mamon ikkino shallige shappoon tachooch katinoona iinjo ceegga beeton ubbe katameet naggaadoon ceeggireesh iinjo gedre shallige shappoon yaw no tacheen gommoon shalligaa no beeto. Gamiye kicoon tookki yeshita bekkebeet aheeno beemoon malletet wulleeno ebooshicheno digene shappeeno beemo inde mooyo tunoono tijjitone. Hiniche qaabichoon bi daameemmo gommaallo woraafoocho guudoocho hammi beet gijo aallo, macee beet gijo ubba hinich beet taate shuunechooch agene shumaye qoco hinich beet ceeche echoon, aachi echoon, barebare echeena'on wochooch no gaacha beet goodooch ubbe maccoonna bi beet beetoochena hin gami shuunoon taate shuunechoon tookki ibaare deggi beet ikkikke qeena'on beshi in taatoona taatechi gamiyo bi macemmooch. Katemoona 30 giixechino tommooch daqqe shaddiyo gimoon gettit Doono Desti ebiyo giixe hinnoona giixechina'ochi dicoon daggim kaattoona tunoono biriitone. Ciiroochino gamiyo ikke kitaamite dicooch ooge heenecho tunoon digenoona gamiyo qoccibeet macceeno gamiyoon gooroona qocoona boono wuttoon boono kechemmocho Doono Desti shalligichitone. Ikkike kitaamitooch beshbeshe bekkebeet diggitine irteena'on biishooch macceenoch qoodo ooge heenecho tunoon Gimbe Dubbiye poolise koore kexo arichite. Koore kexo bogoona diggitine wore hukkoona shuurare biyyagit qellaasho macce ibaariyoona taate sheere dechich biheechoon gettete. Dubbiye taate danemmo shooche dane taanoon Saamu'eel Qocciti. Magada yaddim 14, 2017 maare natooba Gimbe Dubbiyo Bixxa Caggi xuggooch diggittinoon woriyoona hukke shuunoyich ebi qellesho aasheto tunoon Dubbiye poolise hajjiyech inde saajin Teshoome Wolde Sillaasi biriitone. Hukkecho aashoyich qiiccoon bi geddibeet goorooch kitaamite macco shakkit qiihoona sheerooch yechiyo hakketo tunoono xiishitone. Ebi qellesho Gambel woraafe poolise taho, aafi mekelaakeye eddechina'och tahoona ebommono bareena'on kicoona aasheto tunoon gettit hajjiyechino ebin timo tuniyoona barit dabboon gedoona sheere dechich yechiyo hakketo tunoon malletetone. Kitaamte macco geddit degoona dabbon timmootoniyoona ebi mukkechina'o kitaamtoocho miixon shakkiyaaneena'o tunon biriitone. Shirta beddi mukkechina'o Shekki guudo Meexi dubbiyooche barbare koyi qiiceena'on yeshona biixa caqqi xuggooch aashe beyagitina'o tunon tiijjit indee saajin Teshoomi echeetina'on sheerooch yechiyooch kuphita qiiccona dabbo giibeeto tunoono gettitone. Dubbiyooch beshbeshe bekkebeet diggitino irteena'on biishooch kitaamte macco giye dubbiyeena'ona guudeena'on eboommono moosho qoodiyech kuxina'o boono qoode wullittinon kechemmoch shalligichitone. Sayilem dubbiye taate shuunechina'ochi qoophona erette iibaare shuune diiddaaro googe gaacona qoophon xephotuniti dege qocon gamiche toommooch bi beemo getteete. Diiddaaro 11nne gudee neexe injon dubbiye inde katame tunet Yaadoticha geddito bi tuno getteete. Dubbiye taate dane mooshoche danetaanon Beeteleem Immiri. Injooch diiddaare hille kichechino doono Abaate Attumi biriitocha, gudda gaanoch 2015 maareenatooch shiichaa 60 nayina'ona 17 huma 600 shinnaa'oche birewe tiime kaapitalo yeshona shuunooch giit diiddaaro nayina'o haddon 800 shinnaa'ooch shakkiyona kaapitale iqqonota goorechona neexe yaaphon daakka 26 miliyone birewe damba shakkiyo hakketem. Sayilem dubbiye taate shuunechina'ochi gijje qoophona erettona iibaareyona shuune diiddaaro baajete natona 1,332,723 birewe shimon danon doono Abaati biriitonem. Diiddaaro kuxiyaani qoophoche ixee kemooche erette shimon daakka aara keemooch giddem gamiye xuupho beeto tunon gettit doono Abaati. Ebiyo nayina'ochi googe gaacon xephotuniyona degeye iqqon kuphibe waato tunon biriitonem. Sayilem dubbiye goyo kitaamte quyona iibaare shuune umiye koore kechi wulleeno doono Maammo Mangashi dubbiyooch barbare gattona koceet 75 iibaare shuune diiddaareena'o beemon biriichi. Ebi diiddaareena'oche ikko tunet taate shuunechina'ochi gijje qoophona erette iibaare shuune diiddaaro tunon gettitonem. Doono Maammi daakkona diiddaaro topheechona shitteto tuneemmoch gaace imoch yameeti yamo tooceemmoch boono heenon kecheemmoch shalligichitonem. Ebi injooch danet Sayilem dubbiye inde qeejjech doono Amaanu'eel Ayyeli nayina'o qoophona erettona baach tuniyaanon boono diiddaaro beshe aksiyoone daqqooch shaggeemmoch eboommono gallaame gawaateena'on bi shuuneemmoch kupho qaawihe itonem. Diiddaare nayina'o daggooche doono Belay Ijoobirina genne Ashreqa Hasenna biriitocha diiddaarona boono koceeto yach boono shich beeti iibaareyona tuneba ikonomi irteena'on biishooch biyakkoye besheta neexona goore hajjechina'o tunoono gettiteetem. Injocha diiddaarona shaggiti irteen awutoommoch mare kaatte shalligoona maaco qaawime mooshen awutoommoch maaco imona injo toccitem. Beshet natina'och katame daqqoona barbare shuune gattona gawaate beet shuuneena'ona gaawe daacho kobere beeto bi tunon Waachi katame qeejjo harichite. Yiiteena'ochi iibaaro ubbe kaattona umoch immi yaabe qaarona katame qeejje xeppoch danebeet Bilxiginne Paartii nayina'o tunet dojjechina'och gutte kilaastereena'och haricho icheto tuno getteete. Qaabi Reediyoona Televizhiine Kooco Boongi gattoche danetaanon Tsiyoon Taaddeli. Waachi katame kantibeeno doono Hunenyaw Taaddesi biriitoommon yiiteena'ochi degaallon showee dico shalligiyaano tunoona ebino shalligoch gedditinoona shuune beete itonem. Showee daqqoona turizimoona goyoona dijitaale ikonomina shaahe gatteena'och daacho koberiyoono biriitonem. Katamo doye gattoona doye xuritto xiishiyo hakkeemmoch maccon iibariyona qaawim qiiccon ceeche shuuno gawaatiyoono kantibeeno biriitonem. Qullich 2nne daqqe doye kexon gamichoch macco waane 800 hume birewoye dambe kiciyoona shiiche qanno giibeeto tunoono biriitone. Ebee daakkona dojjechina'ochi iqqe umiyoona dojjechina'ochi shalligoon diciyoona doyechina'ochi shalligoon diciyoona eboommono dojjechina'ochi gaaca gaacon quye shuuneena'o barbare goreena'ona tookki iibaariyoona shuunee beeto tunoono mallatetone. Waammocho diccet shoween xiishiyooch qoodiyecho tuniit hinnona shuunee beeto tunammona yiiteena'o showee dicoch boono qoode wullittinon kechemmocho ceego beshiitone. Katameel Biltsiginne Paarti koore kechi wulleeno doono Takle Taaddasi bo qoodoona harichiyo katamoch danebeet paartichi nayina'on paartichi pirogiraamoch kociyoona yaabechina'ochi digeno yechemmoch gabitoone iton harichiye qoodiyechina'o daggoche qoyiton immit dojjechina'o harichiyo ubbe paartichi pirogiraameena'ona yaabechina'on taatoona shuunoch gaaccimmo tunoono biriitone. Paarti beshona doye gattona xurittinona xeppe umiyeena'ona yesheta bekkebeet irteena'on biishoch shiicho immi bi shuunebeet gawaato warganikkimone iteetem. Waammocho showee tookki pirogiraame toommoch googe shalligo yeshona showee dicoch boono qoode wullittinon kechemmina'o tunoono biriiteete. Yiiteena'ochi qoodiyo showee dicocha immi yaabe qaarona Biltsiginne Paarti naye dojjechina'ochich harichiye toociyoona katamoch shadde taato gawaatibeet umiye shuuneena'ochi gaddi qayo geetem. Ooget Kafi Televizhiine Haanoo dabbechinoot goorooch no qannayit haaneenon ittoch dabbitino shaahiyete. Haaneenon Yaaba Bemihiret Maamiya. Googa geddet baree no qanneenon tookki gallaame gooroo.